Han foo Isa goo ma cawandi, Fariziyeŋyaŋ nda ašariyaa baykawyaŋ kaŋ hun Galile koyra kanbey kul nda Žude waney ra nda Žerizalem, i ga goro Isa haŋajerkey ra. Irkoyoo hinoo nda Isa ga wircikoyney noo baani. Aruyaŋ ne ka kate bongu aru foo kaŋ goo balankar ra. I ga ceeci kʼa hurandi kʼa jisi Isa jine. Kaŋ i mana duu taka kaŋ nda ngi gʼa hurandi alžamaa booboyanoo se, i žigi sooraa boŋ. I nʼa fun, i na bongoo nda nga balankaroo zumandi nda sooraa Isa jine, alžamaa game. Waatoo kaŋ Isa dii borey wey naanaa, a nee bongoo se: «Aroo, ni zunubey yaafandi ma ne.» Citaaboo baykey nda Fariziyeŋey sintin ka šelaŋ ngi biney ra ka nee: «May ti boraa woo kaŋ ga yadda ka Irkoy wow? May no ma hin ka zunubey yaafa nda manʼti Irkoy hinne?» Amma Isa ga hayaa bay kaŋ i goo mʼa miile, a zaabi ka nee i se: «Macin no war goo mʼa miile war biney ra? Affoo no ma faala, ka nee: ‹Ni zunubey yaafandi›, wala ka nee: ‹Tun ka dira›? Sohõ, kala war ma bay kaŋ boraa kaŋ tee Adamize goo nda hini aduɲɲa ra ka boro zunubey yaafa.» Woo banda ga, a nee bongoo se: «Ay nee ma ne, ma tun, ma ni balankaroo zaa, ma koy ni hugoo do.» Dogoo din da, borey kul jine, a tun, a na balankaroo zaa, kaŋ ra a cindi ka kani, a koy nga hugoo do, a ga Irkoy beerandi. A tee borey kul se boŋhaway, de i cindi ka Irkoy beerandi. I hunbur, de i nee: «Hun, hayaa kaŋ ir dii a hõ, nga cine mana bay ka tee.» Woo banda ga, Isa fatta, de a dii alkaasidiikaw foo kaŋ maaɲoo ti Lewi ga goro alkaasidiikey goydogoo ra. A nee a se: «Hangʼagay.» Lewi tun, a na hayey kul naŋ, a hangʼa bande. Lewi na hoyandi beeri tee nga hugoo do. Alkaasidiikaw booboyaŋ nda boro fooyaŋ goo i bande ŋaadogoo ra. No din ra, Fariziyeŋey nda ngi Citaaboo baykey cindi, i ga ŋuunuŋuunu ka nee nga taalibey se: «Cin se war ga ŋaa, war ga haŋ alkaasidiikey nda zunubuteekey bande?» Isa nʼi zaabi ka nee: «Manʼti borey kaŋ ga saabu no ma too lokotor ga, wircikoyney no ma too a ga. Ya na kaa ka boro šerrantey cee, zunubantey no ay gʼi cee hala i ma tuubi.» Boroyaŋ kaa Isa do ka nee a se: «Yehiya taalibey nda Fariziyeŋey waney, cee boobo i ga meehaw, de i ga Irkoy ŋaaray. Amma ni waney hunday ga ŋaa, i ga haŋ.» A nee i se: «Taka foo nda war ga naŋ aruhiiji taaga nda nga cerey goo hiijaa hugoo ra, de cerey ga meehaw? Hanyaŋ ga kaa kaŋ aruhiijoo ga zandi, haney din i ga meehaw.» Isa na filla yaasayante foo har i se ka nee: «Boro kul si dunbu darbay taaga ra ka koy ižeenaa baka. Nda a teendi mo, itaagaa dunbaa si koy ižeenaa ga. Koyne mo, boro kul si alaneb hari moora taaga daŋ hunbar žeenayaŋ ra. Nda a teendi mo, alaneb hari taagaa ga boosu ka hunbarey bagu, alaneb haroo mun, hunbarey mursu. Adiši alaneb hari taaga si huru kala hunbar taagayaŋ ra. De mo boro kul kaŋ na alaneb hari žeena haŋ si baa itaagaa, zama a mma nee, ižeenaa no ma kan.»